ຕອນຄ່ຳ ໂອ້ຍ ຫາກໍແລ້ວວຽກ ແລ້ວວຽກແລ້ວກໍມາໃຫ້ອາຫານຈິ້ຫຼີດ ແລ້ວກໍມາອັບເດດເນາະ. ຕອນນີ້ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາກໍຈະປະມານນີ້ ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາກໍຈະປະມານນີ້ ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາຕອນນີ້ເນາະ. ສ່ວນໜຶ່ງກຳລັງເຂົ້າລອກຄາບ ລອກຄາບ ຄິດວ່າລອກຄາບຊຸດນີ້ຕິດປີກລະ ລອກຄາບຄັ້ງນີ້ຕິດປີກລະ ຮອບນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍສະພາບຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ແໜ້ນເປຍະ ແໜ້ນເປຍະເນາະ. ກຳລັງຂຶ້ນມາກິນເຫຍື່ອ ເລີ່ມມີຕົວຂາວໆແລ້ວ ເລີ່ມລອກຄາບແລ້ວກໍ ລອກຄາບແລ້ວກໍຕິດປີກມາພ້ອມເນາະ. ເລີ່ມເຫັນຕົວລອກຄາບແລ້ວກໍຕິດປີກມາແລ້ວ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ ຄິດວ່າອີກຈັກ 2-3 ວັນໜ້າຈະຂຶ້ນມາເຕັມເປະເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນປະມານນີ້ ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາເນາະ. 30 ວັນແລ້ວ 30 ວັນແລ້ວ 30 ວັນແລ້ວເນາະ. ໃກ້ຈະໄດ້ເບິ່ງຜົນງານແລ້ວວ່າຈະໄດ້ຈັກໂລ. ອັນນີ້ກໍສະພາບຂອງເຮົາກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາ ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາກໍຈະປະມານນີ້ ປະມານນີ້ ປະມານນີ້. ອ້າວ ປະມານນີ້ ປະມານນີ້ ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາເນາະ ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາຈະປະມານນີ້. ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາປະມານນີ້ ປະມານນີ້ ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາກຳລັງຫາວດອງແດງດອງແດງຢູ່ ເຕັ້ນດອງແດງດອງແດງເນາະ. ຫຼາຍຄົນຖາມວ່າມັນບໍ່ເຕັ້ນອອກຫວາ ມັນບໍ່ບິນອອກຫວາ ກໍປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ບໍ່ເຕັ້ນຫວາ ບໍ່ບິນຫວາ ວ່າຊັ້ນ ກໍປະມານນີ້ເນາະ. ເອົາ ກໍນີ້ແຫຼະສະພາບຂອງເຮົາເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າຕຽມໃສ່ຕົວໃໝ່ ກຳລັງຟັກຢູ່ເນາະ ຟັກຢູ່ ໃກ້ຈະແຕກ ອີກຈັກມື້ສອງມື້ໜ້າຈະແຕກລະໄຂ່ ຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາກໍໄດ້ເນາະ. ຄອກນີ້ກໍລົງລອກຄາບລະ ຄອກນີ້ກໍໄດ້ ລົງລອກຄາບລະ ຄອກນີ້ ລົງລອກຄາບ ຄອກນີ້ກໍໄດ້ ງຽບເລີຍເນາະ. ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍລ້ຽງຈິ້ຫຼີດ ຢ່າບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະວ່າ ຈິ້ຫຼີດມັນນີ້ 4-5 ມື້ 7-8 ມື້ລອກຄາບເທື່ອໜຶ່ງ 4-5 ມື້ 7-8 ມື້ລອກຄາບໜຶ່ງ ລອກຄາບແລ້ວກໍໂຕໃຫຍ່ ລອກຄາບໂຕໃຫຍ່ເນາະ ລອກຄາບແລ້ວກໍໂຕໃຫຍ່ ລອກຄາບແລ້ວກໍໂຕໃຫຍ່ຂຶ້ນມາເນາະ ລອກຄາບເພື່ອຈະເລີນເຕີບໂຕ. ສະນັ້ນກໍຖືວ່າພວກເຮົາຜູ້ໃດເຄີຍລ້ຽງແລ້ວຈະເຂົ້າໃຈວ່ານີ້ ມັນເຂົ້າໄປລີ້ຢູ່ໃນເນາະ ລອກຄາບ ເຂົ້າໄປລີ້ນີ້ ນີ້ເລີ່ມມີປີກ ເລີ່ມຈຸກໆມາລະເນາະ ເຂົ້າໄປໃນ ໄປລອກຄາບຢູ່ໃນພຸ້ນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າສະພາບມາຈີດ ບາງໂຕກໍຍັງບໍ່ໄປລອກຄາບ ກໍກິນເຫຍື່ອກ່ອນເນາະ. ໂຕໃດທີ່ວ່າກຳລັງລອກຄາບກໍລົງໄປຊັ້ນລຸ່ມເດ້ເນາະ. ທີ່ເຮົາສັງເກດເບິ່ງມານີ້ ລອກຄາບແລ້ວກໍຕິດປີກມາຊີ້ ຕິດປີກຂາວໆມາຊີ້ ນີ້ຄືລອກຄາບແລ້ວເນາະ. ຮອບສຸດທ້າຍ ຮອບສຸດທ້າຍ ລອກຄາບເທື່ອສຸດທ້າຍ ລອກຄາບແລ້ວກໍຕິດປີກມາແນວນີ້ເລີຍນີ້ເນາະ. ນີ້ເລີ່ມມາແລ້ວ ເລີ່ມຕິດປີກອອກມາແລ້ວເນາະ ຕົວແມ່. ມີອັນທໍ່ວາງໄຂ່ ມີທໍ່ວາງໄຂ່ເປັນຕົວແມ່ເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ກຳລັງລອກຄາບ ຄິດວ່າອີກຈັກ 2-3 ມື້ ໜ້າຈະກັບຄືນມາເຕັມບາດໜຶ່ງເນາະ ໜ້າຈະເຕັມບາດໜຶ່ງ. ຖືວ່າຕົວນີ້ ຄອກນີ້ກໍລົງລອກຄາບເນາະ. ສັງເກດວ່າຈີ້ຂອງເຮົາສອງສາມຄອກໃຫຍ່ໆກຳລັງລົງຄອກ ລອກຄາບເນາະ. ອັນນີ້ກໍຕຽມເພື່ອໃຫ້ມັນມີພິດເນາະ. ພວກເຮົາກໍພະຍາຍາມລອຍໄລ່ຫຼັງກັນທິດໜຶ່ງ ທິດໜຶ່ງ ທິດໜຶ່ງ 4-5 ມື້ໃຫ້ມີໄຂ່ ໃຫ້ມີແຕກມາ ແຕກມາເນາະ. ຕໍ່ໄປຊິໄດ້ຂາຍທຸກທິດເນາະ. ກໍແຜນການຂອງເຮົາເປັນແນວນັ້ນເນາະ. ຕຽມຄອກໄວ້ ຊິຂະຫຍາຍໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ອ້າວ ນີ້ແຫຼະສະພາບຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາ ໄດ້ໜ້ອຍໄດ້ຫຼາຍປານໃດຄ່ອຍວ່າກັນເນາະ. ຮອດມື້ມັນມາເນາະ ເລີ່ມລອກຄາບຄັ້ງສຸດທ້າຍແລ້ວ ຊິຕິດປີກແລ້ວເນາະ. ລອກຄາບຄັ້ງສຸດທ້າຍກ່ອນຈະຕິດປີກເນາະ. ກໍລໍເບິ່ງວ່າມັນຊິຂຶ້ນມາຫຼາຍບໍ່ເນາະ. ລົງໄປລອກຄາບສຸດນີ້ ລົງໄປລອກຄາບພຸ້ນເດ້. ເຮົາມີຊັ້ນລຸ່ມເນາະ ລົງລອກຄາບຊັ້ນລຸ່ມແລ້ວ. ຢູ່ຄອນໂດນີ້ກໍເນາະ ສອງຊັ້ນ ແລ້ວຢູ່ລຸ່ມນີ້ ເຮົາສັງເກດເຫັນວ່າເວລາຈິ້ຫຼີດລອກຄາບ ມັນຈະລົງໄປຢູ່ຊັ້ນລຸ່ມເນາະ ຢູ່ຊັ້ນລຸ່ມຕົວນີ້. ລົງໄປລອກຄາບຊັ້ນລຸ່ມ ມັນສະຫງົບ ມັນງຽບກວ່າເນາະ ມັນຈະສະຫງົບ ມັນຈະງຽບກວ່າເນາະ. ຫຼັງຈາກລອກຄາບແລ້ວກໍຂຶ້ນມາເຕັມຄືເກົ່າເນາະ. ອັນນີ້ກໍສະພາບຈິ້ຫຼີດຂອງເຮົາຈະປະມານນີ້ ນີ້ ດຳປຶດເລີຍເນາະ. ຕາມຊ່ອງວ່າງແຕ່ລະຫວ່າງເຕັມເບິດເລີຍເນາະ ດຳປຶດ ດຳປຶດເລີຍ. ເອົາ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງ. ຈິ້ຫຼີດຢູ່ບ້ານຫ້ອມ ເມືອງຫາດຊາຍຟອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ.